Zomɔ gbadé tɔn sín moteur wɛ ta mɛ nú yɛ mɛ. A mɔ nukúnmɛ fítífítí e ɖó, é ɖe dɔn craie gbɔn ardoise jí ɖɔhun wɛ a? Chorale gán wɛ, étɛ́ ka, satin wɛ é dó kɔ a? Étɛ́ ka ɖi ayi? A tunwun ɖɔ awu e ɖo kɔ nú mì é kún nɔ wa myɔ zɔ. Nǔ e mi a bló bó dó mɛ bǐ zo dó kpɔ́ ɖó mi a ja miɖée hu gbé bó dó mɛ bǐ zo é wɛ mi gɔn ba. Hɛn? A kán jɛ nǔ énɛ́ mɛ nú è din ná wlí zo dó kɔ nú è din bɔ a. Oh, Mawu. Atínyɛ́ngbín yɛ ka nú bɔ gba aklɛ́n tɔn bǐ ka cí mɔ̌ a? Nya ɖé wɛ wlán wěma sɛ́ dó vǐ tɔn gwenɔ ɖo tomɛ. Nyaví, acɛ gba a ɖe. Acɛ gba wɛ a ɖe. Mi mɛ e nɔ ɖo iPhone xɔ nú nyɔ̌nu, mɛ e xɔ iPhone ná ɖe din é ɔ́, ó kpé wú bó nya slip tɔn dó tɔn ɔ́ a? Ó kpé wú bó nyɛ mǐ lǒ xá sá kɔ ná a? Bɔ hwɛ ɖo iPhone xɔ n'i wɛ, bɔ ɖě ɔ́ nɔ ɖésú, acankánfɛn nɔ ɖésú ɔ́, è sɔ́ portable n'i bɔ é bɛ́ axwá lǒ bɛ́ avǐ, bɔ é nyí ɖɔ jí ɖe émotion dó tagba n'i, é ɖó ayi tɔn ǎ bɔ è xɔ portable n'i. È xɔ ayǐkúngban bó zé ɖó así n'i nɛ́? È dó ajɔ̌gban lǒ sɔ́ ɖó así n'i nɛ́? TikTok wɛ è wlǐ lǒ sɔ́ dó gannú mɛ lǒ sɔ́ ɖó así n'i nɛ́. Hɛn toxo ɔ́ mɛ wlí zo. Nyaví e mɔ blɛ́ din, acɛnɔ ɔ́ mɛ, mi kpɔ́n ɛ ganjí din ɔ́, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín nɔ, mi mɔ xwe e ɖó é a? Nɔ yětɔn nɔ lɛ́ kpo ɖo gi ɖa sa wɛ. É nɔ lɛ́ sɔ́ yawu káká bɔ nɔ yětɔn lɛ́ɛ ɖe, mɛ énɛ́ din ɔ́, nɔ tɔn ná lɛ́ da asú ɖěvo lo, ɖó yawu ma ná dó ɖu nǔ, nɔ tɔn kpo ɖo dǒglín mɛ xwé. Énɛ́ ka portable xɔ nú nyɔ̌nu wɛ nɛ́. Mɛ énɛ́ din ɔ́, nɔ tɔn ná xo ɖɛ ɖagbe nú mɛ énɛ́ ɖɔ gbɛmɛ ní nyɔ́ n'i din a? Ɔ wǔ malɛ́ malɛ́, yonu glinngɔn glinngɔn ɖě ɔ́, è sɔ́ portable n'i bɔ é sí ɖɔ éo chéri, zé kwɛ́ ɔ́ má wa ajɔ̌ ná aga. Un já kan xó ɖokpó byɔ́ mi kpowun. Nyaví ɖokpó, petit ɖokpó ɖo nǔ fún ɖɔ ɖo TikTok jí, bɔ nyǐkɔ ɖé wɛ é tɛ nɔ nyí o, Dah Akpɔnɔ. Dah Akpɔnɔ, yɛ ma tunwun mɛ e xó ɖɔ é ɖe nɛ́. Nyɛ. Farfelu, vaurien. Un jǎwe nú we, à ń sra mǐ, hwɛ Dah Akpɔnɔ, à ń sra mǐ. Má ya jǎ bó wá nú we. John Sɛkó sɔ hunnɔ ɛkpɔ sú ɔ́, amɛ ɖɔ kan nylá nylá wɛ tagba dó má mɛxó wɛ nú we mɛ. A nylá kan dín, a nylá kan wú kú xwé. Mawu gba cɛ. Má lɛ wɛ jí nǔkúkú ɖɔhun é. Gletanu ɖésú wɛ nú we mɛ. Ajǎnu nǔgó lɛ́ɛ, fí ɖé tɛ nyí Ajǎ tó, fí amɛ nǔgó lɛ́ɛ, zungbo ɖé mɛ nú wɛ hwɛ mɛ. Kpɔ́n vidéo towe ɖě a nɔ poster, a nɔ mɔ effet yětɔn lɛ́ɛ a? A nɔ lɛ́ sá nǔ ɖě dó nu ɔ́ mɛ fá bó wá adǎn sín nú nyɛ ɖɔ jí ɖé, ɖé mì ní yi Ajǎ bó wá, ɖé mì ná ɖó mǐ nú nyɛ, mì ná ɖó bǒ nyɛ kéɖékéɖé. Hwɛ nyí bǒ ɔ́, è ma ná ɖó a, nǔ e ɖu ɖó xomɛ ɖé hú gǎn hwɛ é. Adɔtɔ́nɔ, kpɔ́n nukúnmɛ n'i, nyɔ jangan jangan e hɔn fɛɛn kpó ɖɔ kpó ɖɔ nu towe ɔ́, abǐkú. Kpɔ́n ɖe wɛ jí é. Kan nylá mɔ xomɛ klɔ́ nú ɖé jí ɖa sáwú ɖé jí dó gbe. Hunnɔ gbɛ towe, étɛ́ ka bló haa sa wɔ hwɛ mɔ kpɔ́n? Ajotɔ́, mɛxóɖutɔ́, kóyika yi, jibitínɔ lɛ́ɛ. Un gbɔ ató mɛ nú we jí, a mɔ. Sɔ́ hunhun un ɖe ɖɔ bó kpɔ́n. Nyɔ nyɔ bo kún ɖɔhun. Má sɔ́ mɔ ɖě. Wɔ lè kan ɛ adlɛ́n asá dó yɛ gɔ́n é. Ɛmi John Sɛkó, a nɔ wa nǔ mɛ lɛ́ɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ wá te mɔ, yɛ tɛ́ kan ɛ ɖe mɛ? A wá adǎn sín nyɛ jí gbɔn. Má sɔ́ se púi ɖo.